Si Purba. Alana da boha, da masuk tu angka songon tingkat ni among iba na baru on dohot tingkat ni ompung iba. Ai uruk tu sampulu do boru, alai uruk saratus baoa te. Iya, pas. Maon do pe na mangoli da. Asa boha muse dia datang, ingkon parboru na boru do na te. Ingkon parrasa na marnian do, boha do baru na te. I pe na gabe godang na baru on nang di paradaton i, molo mabalu boruna. Ndang adong dope gellengna, torus sian udean diboan parboru i ate. Aha ma dibaen paranak manjaga on? Ndang dipaluas on dohot tu udean on. Dikarantinahon ma on, hata ma on, dijaga, dijaga ketat ma on. Bosan ma patuduhon. Jadi, nang dina ma i. Pengamat. Godang do na sirumbahonta na mangunahon. Zaman na jolo i tu nuaeng. Sonari ni on. Aha nama sai nga hudokkon di kuliah ni. Oh, bandai ma jo. Songon on ma, dengin. Songon na martonggo raja ma. Di STM. Di STM. Pangoli anak ma. Pangoli anak, ya. Alana ndang sahalak. Nanti on ningku tu halak i. Pangkarungan i. Tonggo raja kan mambagi ulaon do. Iya. Beda do marria raja tu na matua. Iya. Molo marria raja tong tu na matua, memang harus do i. Ndang boi ite daon namu. Ndang boi tong. Jadi molo tonggo raja do naeng kan. Kan mambagi ulaon tu marsogot do. I do. Iya. Kan parkarejo. Iya. Hape sonari ba catering nama sude. Iya. Aha molo sibaenon tabe on ningku tu halak simanelu na masa i. Jadi ba na pidungka ni parjolo, pidungka ni parpudi, na deba. Ba toho di ningku. Iya. Alai ba ihuthon tau ma sina jolo na sabab tu tano. Alana ndang na holan sahalak ni mate on. Martonggo raja alai paling saotik sonari jagal tu kolo lahat 30 kilo. Zaman nuaeng nga 1.300.000 kan. Asing dope indahan na ikut. Iya. Kan 2 juta lobi. Tapi ndang adong be arti ni on. Depan hangus do on na on ya. Hangus do on. I do. Alana catering nama sude. Boru na burju nama sude tong. Na boru martonggo raja kan. Ba songon aha ma songon hamu rap hita. I do. Ba piga hali ma hita ketua jagal. Ketua ni parhobas, dibuat ina-ina muse, kapandangdang. Iya. Dibuat naposo muse, mambagi piring. So mambagi aha kan, sonari kan ndang adong be. Sama sekali saratus tu catering. Iya, boru na burju nama nang. Boru na burju. Pahalapinan, parunjuk gitu. Iya, masih banyak tabe on ningku simanelu na masa i. Tu si dua batu na rokok. Batu ho ni dok miari ba ende mana. Anggi ba alai kubulut taru di rabu tu. Bistik kan. Ba i do ningku. Karena ndang sahalak ni mate on. Nunga ma jo nuaeng ala pangoli anak dope iba gabe hudokkon i ningku. Godang dope i torunta da ba ningku kan. Sai taon on na mannon imana apalagi so arga ni si torong nang i. Ndang adong be tong arti ni on. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, hata hamu ma raja nami ninna. Kan i do nuaeng. Bah, unang. Dok ho ma alai tu bing hira manggutak hatamu do naeng hona protokol satongkin i na manang dohot dongan sahuta ni si mate. Protokol antong ba i. Hona di bagas i. Paranak protokol na nga jelas ketua. Iya. Angka pengurus sama sina. Pangkatai sian paranak nga jelas buatonna margana. I do. Kan i do nuaeng. Sian parboru nga jelas buatonna margana. Nda tung mungkin nang baenon si Ginting iba marga Tobing. Tarsongon hamu naeng sampero ni halak on ni mandapothon hamu kan i do nuaeng. Kan margana Tobing kan mandapothon hamu asa hamu marhata do. Tarsongon i ma tong di daerah. Tong i do hami tong. Jadi so do halak i jui na urupi na masa i. Tabuat do i rapoton ni. Alana si paborat-borat tapi zaman nuaeng angka parulaon. Ndang adong arti ni na martonggo raja i, ndang adong. Hape giliran hari H sudah tarida on na ro tingki na martonggo raja on ni. Dia tarida i so ulang na, ulang na ulang si. Boru sangkal da ba, mulai na i da ba. Boru songon i kan. Oke lah catering. Lintas. Orang tanggung jawab ni dongan sahuta kan. Jadi molo nirimangan do tong. Jadi nga terbukti di ulaon ni dongan sahuta nai. Hamu do. Lalu baon, adong do tong tanggung jawab batin di na mardongan sahuta. Contoh. Ai ndang tadingkian hasediaan ni hasuhuton. Terang ma kasi panganon. Sipata marna hurang. Bona betul-betul da. Berdongan sahuta i. Tapi songon di STM nami tong. Ditamahon mangan molo hurang. Angka undangan. Isi ma tanggung jawab. Ulang udah boleh ulang na uang udah ulang. Jadi amat terjadi songon i. Hurang ma si panganon nang tu hasuhuton. Ba dongan sahuta. Bijaksana limu ma. Dang mangan. Dang mangan. Butong nama pe tong. Parpudi. Alai songon on, aduh si damu. Denggan tu ita asiri ita songon on. Tak pula salah ita macam kan. Suaka tidak diberi. Parhurang isi panganon on sedih lu mulai dia. Na songon on di. Ro ma parulaon. Iya. Undangan na 1.000 dipesan 200. Maka na hurang. Be ma tong, isi ma tong asli. Jadi asli tong tak songon i. Mana unang holan hasuhuton tanggung jawab. Jadi hurang mana tong? Tanggung jawab sahuta i. Dipesan ma songon i 1.000. Undangan na 1.000. Iya. Tapi lu sering balas ya, Mak. Dipesan catering na 700. Gabe ndang mangan 300. Iya. Dia ulu hita hura STM na ndang mangan. Gua sana beri lu, Pak. Barang butuh pun di sini gabe STM gabe aha. Ai dua lapatanna tonggo raja i. I ma tanggung jawab muna tong. I ma puas dongan sahuta. Botul na sanga i ma aha tong udah aha. Unang garan dasar mulu, Pak. Boha so semangat pe di ulaon i dongan sahuta. Unang manarita. Barang busung nia. Itu. Jadi dongan sahuta i manumpahi di. Tong manumpahi. Ala tuma pe parpudi nama tong. Ni anak musena me. Nang butuh. I ma tong tanggung jawab muna sa dongan sahuta. Jadi kabaru leono. Jadi nga di komputer di usaha nami udah tong gabe hundul hita dongan sahuta tong. Jolo hundul sude undanganta. Baen sian paranak di parboru. Baru hita adong hundul lagi. Alai molo tingki so catering. Nang catering. Hita mangkobasi. Baru ma terjadi songon i. Anggo dung songon nuaeng. Catering na sudah berkuasa. Ai tong terjadi kekurangan itu. Nang urak pe ba, mana hurang isi. Nah, itu. I ma. Unang repot hasuhuton i. Unang maila saja. Memang songon na parjolo pas do songon na didok nai. Hita do mangkobasi, hita do manarudan. Ya. Parpudi do hita mangan. Alai do alus ni na godang do suhut on digabusi dirina. Iyo. Di hutanghu pe nga do kejadian songon. Di son lae nga sering terjadi songon. Iya. Besi betul. Di tonggo ulaon ni berengku. Dang mangan tulang. Kan terjadi kan? I ma dang mangan tulang. Tapi nang. Gabe hami mangalah. Iya. Mabulu jolma. Mabulu. Diundang si undangonna tong alai. Sesuai. tak sesuai do pemainan. Among mai. Dokter Istomi na kena tong. Diundang 1.000 halak. Iya. Gabe 700. Gabe dibatu basi pangan 700. Basi tu 200 dang mangan. Jadi STM dang mangan karo. Mangan do ujungna alai nga jolo sae tu kalapon. Molo songon au dang mangan be au si. Gua parmangan na be na usi dekat tulang dang mangan be. Jadi utama tong. Ala ko juga jolo pe udah ano kan itu. Dang tolak be, udah pe dang tolak be dano. Jadi ngari apa pun. I do dihatai di tonggo raja i da. Asa mahap ma dongan sahuta marsipanganon di kiri to. Pas di, jadi kembali ma hita tu pit nohon. Kadang-kadang suhut. Iya. Diundang 1.200 halak alai dipesan 200 baru taran. Mabulu dong semua. Iya karung STM. Jarang do songon le STM sole. STM sole. Anu so adong ro sude ni. Tapi di dia. Gue mau sama nama. Gue mau sama nama. Ope menang daro ngapa liatin. Hami tulang. Oh, dua kursi hami na gajang budi budi hami. Eda ta do ta ta. Ama dia bela le kurang merga musau. Ta parhe be ngau. Eda mangan panik. Iya. Mangan. Medili bim. Kalur hami sanus mi makan. Eda tak serabak kami sejem. Tulang dohan. Na songon i do tong terjadi. Makana hurang sipanganon. I dia do kejadian ni. Biasa ni go hurang tangan. Ro ma i toko. Tangis ma itu. Nang tangis itu ngamangkang ngebutuhkan. Dipesan ma haroa sepereng. Sarumah kepereng masih kota. Ro ma. Jadi hurokon ma tenang. Hita unang arong na komen da. Komen. O udah tero. Kau tebo mau tu jabuta oleh-oleh mon. Akhirnya mang kita kan nggak beres beres dia unga. Ai hebek kuna bakal luar. Abang kita sudah bijaksana kuna mau bain namu. Biasa kuna ngarong komen kita. Jadi apa ber kamu niku? Di son na masa i. Apa ber kamu niku? Di son na terjadi semua. Belum ni sih. Tu baik-baik. Amisi. Nga mangan be sude jolma on. Ndang adong tong gudang guna so aha so dapot. Sai dikorai, sai dikorai. Ya, halian berhuas be. Berhuas be. Sorong be. Ujungna. Ujungna. Ide tu tulang. Ide tu tulang. Habis be dalonna. Ujungna. Nga koring. Lama hai mana rumulus nami. Mangau. Ai ya, maksudna udah, tulang mangan dia. Memang, setiap di kota sudah kurang. Memang tamu piarong do na kurang ajar. Iya, pasti. Madi pese dia, dapat di tulang suru si pangalu. Na ro rohu tu ma na hutu ma. Tok dia langi. Jangan orang ngatur mangan dia langi. Ai dang na boi lae. Dia langi. Dang acara lao mangan dope. Weh, bisa pangalu. Tangin namu dope. Ro ma hami. Dison ma tulang on. Wih, kan, haji, sumpah. Aka bekas ni den, usul hami uti. Ih, aka pilih. Jadi nama kada sudah lao tu luar. Memang adong do tong tamu na kurang ajar. Piring kosong ba, ia tinggal ini ma. Jadi, da barang i, idokkon pe, o simpel do ulaon di wisma i na. Molo di huta on hita marulaon, paling do holan da tamba hela i. Iya. Molo di wisma, dang taboto ise on. Ah. Na pengangguran pe ro tu si mangan. Bes uli do partiga-tiga rondang mangan. Iya. Partiga rondang mangan. Setta i ma jo dang dibege partiga rondang ma jo. Setta i ma jo na partiga rondang ro si sala masam. Ini do catat. Abis on da termasuk. Dikira aku nu. Aduh, dia kan di ini. Dia molo marulaon tu son da hita na moron di sollai kan. Di huta on ma ai rap hita do hita maeng naso. Dung pe songon alaman di huta on na sahalai be i tu. Iya. Andorang so iba hita na dua ian do ra. Bes bebe tu, si mana lu kan hita ian do. Iya. Terus, komunikasi. Paling do holan danak si adapan. Danak ku boru batasan on. Eh, boru pasti kola, sudah boru. Boru batasan on. Molo danak da ito ba, otik ma indahanna. Iya. Otik. Dia kan, kan ni ujuk tu. Tak pernah baru na tu rasa. Itu putar di boru. Dia molo di wisma. Ba taboto mang na isi ura-ura, woi. Jadi, iya, itu. Diboto ibotona, Bang, do. Karakter itu orang, apa ya, Rona? Gue cak balik lima. Nang ke, ngasih ruak mamiring. Olo. Eh, tata mangan, Bang. Mangan, mangan, mire, be. Di rumah makan Batak, mana butuh terminal. Sebelah kiri i, pangkang Karo. Tebak nilaiku 20 ribu ma saporsi. Saporsi. Oh, jadi ya, di kuma ini kilo makan, apa? Jadi ya. Jadi ya. Adong na manjalo nasi kuning. Adong na manjalo teh manis. Tapi dele. Waduh. Kalau diberi teh manis, ya, guys, jangan tuh norak. Teh manis, norak, jujur lah, udah. Biar ni lah cukup, ya, memang ni, memang ya. Memang, kan, bawa dari cuma mani, do, teh, kurang perasaan. Bisa kalau, wih, manis dingin, leku. Iyo, teh manis. Saya mangan, aka mama. Kopi, so, baca kopi, inna. Bah. Hari ini, jauh, itu, lama. 2 juta, teman-teman, 2 juta, di atas 2 juta, beli. Baru orang Malaysia. Dah, beli. Ini, anu, hampir 20 halak. Ini ada motor nami, rombongan i tulang. 10 halak lagi. Lobi sa10 halak lagi. Lobi angka ina, lobi ama. Ma tu wisma. Tangis ma idokkon da. Ah, itu tulang kan. Itu baku itu. Udah itu. Ama angka itu, butuh udah hami itu. Dapat lagi deh, udah hami itu. Kamu tak udah hami itu. Ini buat itu mania. Au dang na dia, na maila do mangida donganku, dongan tubuku. Tulang on. Duren ni mani. ro ma nasi kotak. Begu musik nasi kotak on, oleh-oleh ma tu jabu. Oh, ai au dong mani. Dang na parhepeng au. Alai dang ian, dang ale, persakukan. Iba tu tong itu dang. O do habis istilah nunga i debe adong sebuah nun ahani dompet. Iya. Udah kan tung male mau terus kan. Bah. Tong udah mangan. Jadi ise tu tanggung jawab ni ai tu. Adong kan maila sudah. Adong do be idokkon na tu tidak ada dongan tubuku, udah ada dongan udang. Na udang. Na maila sudah. Jadi mau, udah makan. Udah makan. Makanya sampai tangis idokkon. Alai songon on ma sonai. Ise ma tanggung jawab baru dong. Alai sonai, songon on ma sonai. Dia na tong. Ida ma, ida ma sonai na tinggal di au. Iya. Kan? Baru lama jauh sini songon di wisma ni. Iya. Wisma Tamora. Tamora. Kan? Nang pe martonggo raja. Anggo dongan sahuta da tung na olo gabe songon besi. Dang be. Iya, Bang. Wehani kau itu hai, Bang. Di dia dong tinggal. Tong gau gau sendiri. Gau dongan sahuta nami. Ai molo dongan sahuta nami pe huta on. Ini huta hami tong. Ate, ate. Di tonggo raja. Marulaon ma. Martonggo raja ma. Ih, ngajar. Torero ita. Udah ngata perjuangan. Mana tong dulu beda itu. Ngajar beda. Mana patanna? Nang beda di bunga mulai. Unai rok kusis itu. Ima na pata, ima tanggung jawab nomor nol satu. Ba ima na kontong. Urang tami do hata nami, nang bebegak di bunga mulai. Iya, Bang. Biasa ada hami sahuta on. Iya, gabe tu dongan sahuta. Gudang kosong ni holan prometas na. Holan masuk hami tu wisma. Tanggung hurang moti hami. Iya, tanggung moti. Hundul nama hami. Iya. Dia kok pasal tahu. Buka selau. Selau. Misalna rupani 10, kan 10 hita biasa. Iya, iya. Kebi, ayo lalu aja buka. Arung na so mangap petahon. Dang jongjong ia nung. Arung kepedulian ni. Paling nama na jongjong, holan pengurus. Iya. Anggo angka dongan STM ate dang i, lae. I nama protokol na niunjuk nai namu. Protokol na niunjuk nai nama, namu. Iya. Manga so mangap pe hula-hula si urusan nama. Iya, kan? Aja dong udah bagak di bunga muna. Iya. Dang bo do hanok pun daga de bele. Mo, molo songon i dok hamu na. Iya, mana bele di. Molo martimbo hami. Hami 130 hita na de. Lebih bagus saya tak makan. Lebih kurang. Ai nang 60 be hami, 60 KK. Jadi tor ni aha do, ni songgakon dongan sahuta on. Nuju hudu jo, ro be tamu ta. Tor ningo do to. Di mula hami sanon, mula masuk hami. Ba songon dua ngai, anu ngai hudu ni tulang khusus kan, dang ni datang nasi ngetong. Bo tulang son na, go sini ku marga na, marga tulang na, dang marga ko. Dong ni kono. Jadi bagak demi. Tako tulang aja lo. Ini to koordinator tanggung jawab ni songon sahuta itu. Jadi di Tonggo Raja di hata yang ini to. Sude angka ni udah suton. Ni harus ni. Hita ni ngotor to. Ah, wena orang te. Naruan do udah to. Ba sahat tu angka napuran ni hata, bah, hasu do, ngarung ise tu napuran ni, ngono to. Ima angka dikit-dikit jadi. Tandok. Go di ngoni boras ni, ni tadi ngoto do pisit to. Masih pamu. Urang go burung muna, saya udah tu sahuta ni, ngono to. Bola ni, ba, bolo waktu menunggu ti, menunggu si bubui misalna. Nah, ini itu hak matong, anak-anak. Jadi jokka doang kan, ada MBC, ada boleh di, ya, di Wisma, minimal kos 50 persen saya dapat tong. Dongan sahuta i. Baik, ima na, tong na tingan i, ba, nang bagak gabe amu na i. Berarti. Alana saya pernah bagak, boleh nggak? Itu udah ada sih sangkalo lai damai. Bagak. Dia mau lo kira ham, sudah arung busung dia gila. Arung bi. Hona protokol na, hona protokol na niunjuk i nama. Holan i nama na jongjong i. Protokol ma na jongjong i. Dosa pe peroso jambar kan, parjambaron ni, ya, ni si Ellen bahas itu, emak. Merah siku sude di dongan sahuta, si bisa, kan itu. Ni sama tu hasuhuton. Ala sipata da ua toho ma jo na didok ni katua i da. Na baru na STM ma mangkarejoi. Molo iya. Antara ini ngomong STM ma. Tua tu di Wisma. Sonari parkateringan ma. Ia aha be dari dongan sahuta pula ro na naeng pasatur sona dongan sahuta patupahon. Artina na hudokkon nangkiningan i songon na mangulu-ulu waktu pa itu do waktu. Boha do baenon mangkatahon on so na iba paturehon. Pas songon i do tong. Alana STM parabadi huida songon i dope. Iba do ala on orang tiba desa. Uer mana di naga holika. Jadi artina tong korban i. STM boi do manuntut boi. Mana kau na cepat masa saran na. Artina kina tinuntut na kini lapatan na molo pamuli boru iya ka kewajiban tu STM. Termasuk ma parsuhian kan. Holan i nama namu ma ni. Holan i nama. Songon di STM nami nang masa on jambar ni raja na ro. Nang adong i. Adong jambar ni raja na ro. Iya, tu ai ma itu kokoya. Ada bayar sebetulnya baru di hami, ada bay sinamot di asa pala. Jadi on na sinamot na nidokkon na on. Jambar ni raja na ro lapatan na di huta ma opat STM. Iya. Sada ma suhut. STM na tolu nai marjambar ma i. Iya. Jala dipatokkon do 300. Iya. Bah. 300 sali tolu berarti tamba 900 ribu nai. Iya. Mangonai do tu paranak kan? Iya. Iya. Hasuhuton na umum nian. Tu hasuhuton. Tu paranak ni umum na ro marhata sinamot. Mangampir ro ate. Iya. Mula na ro i. Asing angka parsuhian dope nangkiningan. Iya. Paduahon. Songon na didok ni katua i nangkin, anggo didok on ipasahat tu suhut. Manambai sinamot tu suhut, tabo dope. Anggo on gabe tu raja na ro i nama on. Iya. Unang pola dao di Cendana ma i. Iya. Boto do boruta na muli. Na tu Batubara, tu marga aha ra tahe i. Pardede do. Eh? Marga anu aeng. Manurung. Putar-putar ro hape, gabe Manurung parhatana. Ro ma STM na di Cendana. Pasahat hamu tong jambar ni raja na ro na Si Pangaribuan i do ketua ni STM na. Ima Si Pangaribuan i, ingat tanda ho, ingat sir kita pancung mandoti. Bah. Dia hudok, molo na toho do masa dipatupa hamu songon i, dok hamu ma balingku tahe. Badang dua kan. Jadi sonari pasahaton muna i, alana tu STM be indat do. Babeakkon ma. Tamba parsuhian 150, tamba jambar raja tu los, 450 ribu. Borat do, borat kan. Ia sipata ro tu rohangku katua. Ada sumarulaon 200 suku. Mate. Artina gabe godang do sipata on, naeng gabe kesempatan naeng mangola. Dia pangolana. Molo dimasuhi punguan 10 gabe sude pe mamake parsuhian. Termasuk punguan ni tulang na dimasuhi manjalo parsuhian. Kan nga repot be kan. Molo pala gabe ro 10 parsuhian 1,5 juta.